Ci vinrdi au matin, m' grand soçon Thierry a 'nn alé po d' bon, pa l' vôye qui nos-èprontrans tortos, on djoû ou l'ôte. Dispûs, dji m' pormwin.ne, èt dj'a l' tièsse qui bat l' bèrloke, èt l' keûr tot disbautchî. A ramèch'ner totes mès sov'nances, tot ç' qui s' passe pa m' mémwêre, dji n'âreûve nin assez d'on lîve po scrîre ç' qui dj' vôreûve bin pârtadjî. Dji so one miète come Elie Wiesel qui, r'çûvant l' pris Nobel dèl pês, s'a mètu a scrîre po soladjî s' mémwêre. Pace qui, si vos n' èl savoz nin, ça fêt pus d' 50 ans qui nos nos-avans crwèsé po l' preumî côp. C'èsteûve è 1969, au p'tit séminêre di Florèfe. Èt come on d'jeûve di ç' timps-là, nos-intrîn.n' è chîjyin.me. Bin rade nos-avans soç'né, pace qui l' football dèdja, èt pus rade li Standard, nos fieûve djouwer lès matchs tos lès dîmègnes al nêt. Chî bèlès-anéyes qui n' s'avans rovî, tant nosse djon.nèsse èsteûve straméye d'one masse di plans èt d' momints d' boneûr. A Florèfe, nos-avans rèscontré vêla Louis Dubois, li supérieûr. On bon soçon da nos-ôtes deûs èt da branmint d' djins. I nos-a fêt sondjî a div'nu curé dins s' maniére di nos raconter l'èvanjîle. Asteûre, è purdant sès pus bias bokèts do dîmègne au matin al RTBF, sès lîves sont todi dès pièles, po lès cis èt po lès cènes qu'èls lîjenut. Po toûr, bin sûr, nos nos-avans r'trové a l'ôte séminêre, li cia d' Nameur. Cor on côp chîj anéyes di soç'nadje, min.me do timps di s' sèrvice, quand il a tchwèsi d'aler come mêsse di scole deûs anéyes au long a Kigali, èl Rwanda. Pont d' mail po-z-èvoyî on mèssadje come on l' pout fé asteûre. Adon, nos sayîn.n' di nos scrîre one lète, on côp tos lès mwès. Riv'nu è Bèljike, il aveûve wôrdé vêla a Kigali dès soçons d'amon nos-ôtes. Insi, il a v'lu on djoû, pace qu'i l'aveûve promètu, lzî èvoyî on fromadje di Herve. Lès soçons èstin.n' d'avaur-là, parèt. Alôrs dji n' vos di nin l' tièsse do facteûr, flêrant one bin drole d'odeûr. Oyi ça, po todi, s' keûr a d'mèré one miète è l'Afrique. Èt c'è-st-insi qu'asteûre co, èt aviè tos l's-ans, il î aleûve po d'ner dès lèçons d' théolojîye aus ma chère sœur, qui l' priyîn.n' di riv'nu vêla li pus sovint possibe. Dji v' raconte one pasquéye di nosse timps au séminêre. Li présidint dèl môjone po lès curés nos fêt v'nu on djwèdi au matin, po nos d'mander one èspliquéye. Dji n' vos-a nin vèyu a mèsse ayîr al nêt. Èl pus vayant intur nos-ôtes di lî rèsponde : Nos-avans stî veûy djouwer li Standard a Bruges. Pinsez-vos qui fé 200 kilomètes po on match di football, ça va bin avou l' cwèrême ? Nos n'avin.n' jamés sondjî a ça. Mins quand on lî a wazeû dîre qui c'èsteûve nos mêsses qui nos-avin.n' èmacralé dins on parèy plan, nos n'avans pus ètindu qui dès oh, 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 oh. Sûr qui dandj'reûs, i n' pinseûve nin possibe one afêre parèye don. Après nos-ètudes, nos n'avans nin èpronté l' min.me vôye. Li, il a div'nu on profèsseûr d'univèrsité, mi, on p'tit vikêre di campagne. Mins i n' nos purdeûve jamés po mwins' qui li. A ça, non.na. Si pus grand plêji, nos rachoner po one samwin.ne d'ètudes avou dès spécialisses qui sayîn.n' di nos mia fé comprinde ç' qui s' passeûve dins l' monde. Èt nos-alin.n' po ça, ciya, do costé d'Ottrott èt l'Alzace. Bin sûr, branmint dès djins sorîyin.n' apurdant qu' nos-alin.n' vêla. Portant, dji v' l'acèrtine, c'èsteûve one samwin.ne fwârt sérieûse, avou dès mêsses di l'univêrsité d' Nameur au pus sovint. Si nos purdin.n' bin l' tins di goster on grand cru d'avaur-là, comint pleûve-t-i ènn' aler ôtrumint ? Nos fyin.n' do bèl ovradje, dji vos l'acèrtine. Li dêrin d' nos grands plans, ça a stî d' bouter èchone po fé viker RCF Sud Belgique. Avou l' pére Philippe Robert, on jésuite, nos-alin.n' causer do dêrin lîve di nosse pape François. Li qui nos-aveût fêt discouviè Laudato si' avou branmint d' plêji, i s' rafieûve di nos présinter Fratelli tutti èt di nos l' fé comprinde. Thierry, vos nos lèyoz su l' vôye di nosse pèlèrinadje vêci su l' têre, insi, a l'astchèyance. Si vos-èstoz-st-èvôye, fiant chonance di rin, dji so sûr qui c'èst po n' nin fé do mau a tos lès pus grands soçons qui vos-avoz. Portant, dji vos vôreûve co bin dîre combin vos-avoz stî on-ome d'èspwêr èt d' fidélité po branmint d' nos-ôtes. A c'mincî pa tos lès cis èt totes lès cènes qui vos vèyin.n' si voltî. Oyi ça, audjoûrdu èt po todi, li 23 do mwès d'octôbe sèrè on djoû d' maleûr. Adiè, chêr vî soçon. Bin sûr, dji crwè qu'on djoû nos nos r'vièrans au grand raploû dès djins qui n' môrenut pus. Mins c'èst branmint trop timpe, savoz, di fé insi vosse dêrène bauye. Dji brê è vosse crîjant : ci n'èst nin possibe, don, one afêre parèye. Dji vos l' promèt, nos-alans continuwer l'ovradje qui nos-avans c'mincî èchone. Di vêla, adé l' Bon Diè, ni n' rovioz nin, dwè, èt co sondje a nos-ôtes, co todi su l' têre. Nos-avans co tant dandjî d'êdants. Po m' rapaujî one miète, dji r'prind li psaume 129, si bin mètu è walon pa André Hénin, èt one miète a m' môde, pace qui dji n' sé nin fé ôtrumint. Dji so sèré jusqu'al dêrène maye. Choûtoz, Sègneûr, choûtoz. Twartchî, spotchî, pa-d'zeû, pa-d'zos, dji n'è pou pus aye. N'aloz nin stoper vos-orèyes quand dj'arivrè adé vos, avou m' pèzant bèzace a m' dos, jamês parèy. Dji ratindrè tant qu'i faurè, sûr qui vos m' ratindoz, come li wèyeû ratind l' solia drî lès volèts. Quand vos m'auroz douviè vos brès, rapaujî mès pwin.nes su vosse keûr, dji raurè m'alin.ne èt dji ravikrè. On grand èt fèl mèrci, soçon Thierry.